Gracia Abutu sia. Etɛ, puberté mɛxó tɔn, Gracia. Mɛ ka nɔ sa produit cosmétique nú we? Ɖɔ nú mì má zun mɛ ɔ́. Mɛ ka nɔ sa, mɛ ɔ́, é wɛ, produit tɔn wa azɔ̌ tí nú we ǎ mɛ. A blǒ vidéo kpɔ́n, a nɔ ɖó nukún mɛ nǔ ɖokpó ɖɔ a nɔ cí un ɖɔhun, bɔ klɛ̌n bǐ flɔ́. Mɛ ka lɛ̌ sa nú wɛ taba nu nú wɛ? Bɔ gbɛ wɛ nyí gbɛ énɛ́ din a? Puberté mɛxó tɔn nɛ́, taba dó nú hwɛ nɛ́. Miɖéé mi nɔ bló vidéo mi nɔ xlɛ́ vǐ mitɔn d'é mɛ, bɔ vǐ towe ɖo susu wɛ bó nɔ mɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě hwɛ nɔ sɔ́ dó ɔ́, bɔ winnyá hu wɛ bɔ é ɖo ɖiɖɔ gbɔn alɔ bǐ mɛ, bɔ mi ná dó dó bɔ é gó lanmɛ ka ná vɛ́ mi. Ye ná ylɔ́ nyǐkɔ́ mitɔn ka bɔ sɛ́ ná gosín ta nú mi. Gbɛ wɛ nyí gbɛ énɛ́ din a? Bɔ a dǒ nǔ bó já Ahɔnlin lɛ́ɛ sín kaléta ɖɔhun, a já Ahɔnlin lɛ́ɛ sín klútɔ́ tɔn kéze ɖéɖé ɖɔhun. Hɛ̌n? Bɔ mi nɔ dó nǔ, mi nɔ cí bibi ɖɔhun bɔ é nɔ nyɔ́ bɔ mi nɔ ɖo fier ɖo miɖée wú. Gbɛ wɛ nyí gbɛ énɛ́ a? Hɛ̌n? Kpɔ́n ɖě a cí clochard ɖɔhun é, kpɔ́n hwɛ ɖésú, kpɔ́n nǔ a dǒ din e. Gbɛ bɔ nɔ gbɛ wɛ énɛ́ mɔ wɛ cí kɔ lě. Na ɖɔ hwɛ có é ná kló. È nǎ ɖɔ cé? Alá alo alo Luwi. Fofó towe ví ɔ́, ée nɔví tɔn ɖe ɔ́ byɔ́ gbigbɔ wé mɛ bɔ mǐ ɖo ɖiɖɔ é ɔ́, vodúnsi wɛ nyí dadá tɔn a? É un kpé ɖo bar mɛ azǎn nabí ɖé bɔ é jɛ gɛɖɛgɛɖɛ sínsɔ́n xo jí, é jɛ ayǐ. Nǔ ɖě wɛ wɛ a kabǐ é ná ahan mú ahansí wɛ? É byɔ́ tlɔ́n mɛ. Có xo, papá kun ɖé wǎ yí tlɔ́n towe sín mǐ sí, Benɛ́ yě ná hɛn, agayɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ná hɛn gbá ɛ. Nɔví tɔn byɔ́ ó ná mú lé sín gbigbɔ wé mɛ din a? Có xo ɔ́, cɔ fa wǎ yí gbigbɔ wé towe sín mǐ sí. Mɔ papá kun ɖé bónú mi bɛ́ miɖée bó yí nǔ vǐ lɛ́ɛ ná, agayɛ́tɔ́ lɛ́ɛ ná hɛn gbá ɛ mɛ. Bɔ tlɔ́n kpódó gbigbɔ wé ɔ́ kpó din ɔ́ wá húzú tenue amicale bɔ è nɔ tɔ dó xɔmɛ gbɔn bɔ è jǎ bló vidéo ɔ́ kabí nǔ ɖě wɛ a? Ayi, bɔ mi mɛ e ɖo nǔ gblégblé bɔ vodúnnɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú bɔ mi ɖo gbɛtɔ́ yí dó amǐsa mitɔn mɛ, gbigbɔ wé ɔ́ lɔ din wá húzú bɔ è mɔ bɔ a ɖe xɔ mɛ fí